Pini dak ingdeng nerkep Havar Rong Aje dak Lower Hapjan LP School along kepaman pon along pherangke nangchetong atum aphan same suri suri kachoro pajir ponlo. Nelitum Havar Rong Aje thurte rang pen aningkanvang ason thaksi pining pen nelitum ningkan nerkep aphrang pen nangchengsi, pining ingdeng isi hini pen nangchengsi, pini ingdeng nerkep an nelitum Havar Rong Aje paman ponlo. Nelitum labangso Havar Rong Aje pining abang ke dak Lower Hapjan LP School alongsi paman ponlo lapen ke ladak kachepate pini pen nangchengsi itum penap ansi itum pajut ponji, ladak kachepate abang ke Kengdongdang kekat pen chenglok, ladak sansuri kachevung lapen ke dak lun kimi pen kekan, lun sampung kelun lapen ke darlok kiti lahai si kachepate kepado ponpon ningkanvang same. Lasi labangso pini kechengsi arni along nelitum dak public meeting mate rat amei pi sitame itum do ponlo. Labangso amei along itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, dak MP, MLA lapen ke dak local MAC Sir Surjya Rongphar pen chenglok, dak council along kethe keding atum dak nangchetongdunsi pini labangso, Arong Aje alir along nangpidunlo lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan itum dak Rongthelu Rongmeplam Lower Hapjan dak havar phli do, laso havar phli angbong itum la rat pen chingvai insaisi itum dak rat aphan kenangsot kenangsot ason itum pinpur alo sitame pi pajirdunlo. Lasi laso pinpur alo kepajirdun ateng pen itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame itum aphan nelitum kemang ason an nangpachun nangpachun pipo pu itum aphan lamchang nangpilo lapen itum laso aphuthak itum kadokave sitame ning aronglo. Lasi labangso Havar Rong Aje nelitum kebi nangkok athe abang ke lalo, nelitum Rongthelu Rongmeplam Lower Hapjan ladak Jorlep Terona area ke nelitum Karbi Anglong, angkang Karbi Anglong headquarter mate Karbi Anglong ahemtunpi Diphu council kedo adim pen itum dak chehelo-e. Ladak nelitum kilometer ingkoi ta jumcher lang. Lasi laso angbong sa anate bongbong sitame nelitum havar ke bang havar ason kali, nelitum havar paphipik. Lasi laso kepaphi abang ke nelitum dak infrastructure development sitame nelitum dak ingarpik ason thaksi nelitum dak educational laso development mate dak lo kacharli ahin tame nelitum kepaphrangdun ingarpik. Lasi laso kachethan chimum abangsi nelitum jasemet abang ke laso Havar Rong Aje nelitum kepaman pon. Nelitum dak asaver adim along nelitum asaver adim, asaver ariso ejang itum chingrumsi nelitum dak kepachingthurji aphan itum isi pen isi sangdeng nangchunpomlo. Pini Havar Rong Aje along sitame nelitum farmers meet, nelitum dak scientist atum aphan sitame nelitum kachohang pondo, lason thaksi nelitum a session session thakrai do, educational events sitame nelitum educational career aphan career guidance sitame nelitum pipondo, laso along tame nelitum speaker itum hong pen itum thekser thekser aphan itum speaker chehang ponsi itum dak ariso jang aphan kosonsi lo kacharli nangji, komat kopi atovar si dam nangji ma, lahai kadokave kepathan ponji aphan sitame itum a session kedeng pondo. Lasi labangso event abang ke penap majut kogi, penap arni sama si itum prize distribution pado ponpo lapen dak tame itum ako village meet itum padolang. Ladak abang ke dak rong phlikep do, laso rong phlikep arong asar atum itum chetongsi, ladak itum rong ahavar apar along itum kosonsi kachari chalon nangji ma, kosonsi itum dak rong asor atum dak longle thepikpik do, laso longle kosonsi kheti klemji ma, kopi kopi aron tangsi itum dak kachingvai chingsai ma, kopine kopine chokchede pote kosonsi itum kachingvai chingsai ma, lahai aphuthak itum rong arat pen itum riso jang abang itum dak kachingki thandunji. Lasi nelitum event abang ke mane itum ingdeng nerkep Havar Rong Aje abang ke lahai hu ya no. Dak Lower Hapjan LP School along kepaman pon along pherangke nangchetong atum aphan same suri suri kachoro pajir ponlo. Nelitum Havar Rong Aje thurte rang pen aningkanvang ason thaksi pining pen itum ningkan nerkep aphrang pen nangchengsi, pining ingdeng isi hini pen nangchengsi, pini ingdeng nerkep an itum Havar Rong Aje paman ponlo. Nelitum labangso Havar Rong Aje pining abang ke dak Lower Hapjan LP School alongsi paman ponlo lapen ke ladak kachepate pini pen nangchengsi itum penap ansi itum pajut ponji, ladak kachepate abang ke Kengdongdang kekat pen chenglok, ladak sansuri kachevung lapen ke dak lun kimi pen kekan, lun sampung kelun lapen ke darlok kiti lahai si kachepate kepado ponpon ningkanvang sitame. Lasi labangso pini kechengsi arni along nelitum dak public meeting mate rat amei pi sitame itum do ponlo. Labangso amei along itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, dak MP, MLA lapen ke dak local MAC Sir Surjya Rongphar pen chenglok, dak council along kethe keding atum dak nangchetongdunsi pini labangso Arong Aje alir along nangpidunlo lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan itum dak Rongthelu Rongmeplam Lower Hapjan dak havar phli do, laso havar phli angbong itum la rat pen chingvai insaisi itum dak rat aphan kenangsot kenangsot ason itum pinpur alo sitame pi pajirdunlo. Lasi laso pinpur alo kepajirdun ateng pen itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan nelitum kemang ason an nangpachun nangpachun pipo pu nelitum aphan lamchang nangpilo lapen nelitum laso aphuthak nelitum kadokave sitame ning aronglo. Lasi labangso Havar Rong Aje nelitum kebi nangkok athe abang ke lalo, nelitum Rongthelu Rongmeplam Lower Hapjan ladak Jorlep Terona area ke netum Karbi Anglong angkang Karbi Anglong headquarter mate Karbi Anglong ahemtunpi Diphu council kedo adim pen netum dak chehelo-e. Ladak netum kilometer ingkoi ta jumcher lang. Lasi laso angbong sa anate bongbong sami netum ahavar ke bang havar ason kali, netum ahavar paphipik. Lasi laso kepaphi abang ke netum dak infrastructure development sami netum dak ingarpik ason thaksi netum dak educational laso development mate dak lo kacharli ahin tame netum kepaphrangdun ingarpik. Lasi laso kachethan chimum abangsi netum jasemet abang ke laso Havar Rong Aje nelitum kepaman pon. Netum dak asaver adim along netum asaver adim, asaver ariso ejang netum chingrumsi netum dak kepachingthurji aphan netum isi pen isi sangdeng nangchunpomlo. Pini Havar Rong Aje along sami netum farmers meet netum dak scientist atum aphan sami netum kachehang pondo, lason thaksi netum a session ason thakrai do. Educational events sami netum educational career aphan career guidance sami netum pipondo. Laso along sami netum speaker netum hong pen netum thekser thekser aphan netum speaker chehang ponsi netum dak ariso ejang aphan kosonsi lo kacharli nangji, komat kopi